Changsate kolchet tarikni formulakoba nina jiba ong·bo success ong·jaoba anga na·songna gutiko ra·rongkate mangmang on·aigenmo. Success ong·telja·engamo jiba ong·bo, ra·gipa ra·china, ra·gipa ra·jachinamo. Videoko namnikjaode nimamangba watataibomo. First-o bata kal·ana, first-ode one single gni kal·jok, second sara sotonga gittam. Jiba ong·bo, mijal na·songna 38 touchingna on·atachim indiba ia three-ko ra·e second-o kal·skajok, ua sotonga gittamo. Uni gimin angni guti ra·rongkatgipakode first-o kal·ja ong·ode second-o joton ka·rimbone. Da·alba on·atgen na·songna, da·al sku bolsa, sku bolsani game kotaro on·jok, bonga dok sniane, sku bolming, sku bolgipa. Gni sa, zero, chet sku, usiara bri, gittam. Uni gimin mijal 38 touching ra·rongkata da·alba 38 ne. Uni gimin first second na·song first-o i·bajaode second-o joton ka·bone. 38 touching ne. Uni gimin anga na·songna nangdime tarina man·jagenchimba, na·song an·tangariba joton ka·e nibone. Uni gimin na·song angni guti ra·rongkatgipa guti minggnina mangmang na·song an·tangari joton ka·e nibo tarina, nangdime kal·na maina anga success ong·e man·telja·enga. Indita ru·utengahajok success ong·gijamo. Acha, direct numberona re·bana. Anga na·songna direct number taride on·e nigen da·al, success ong·oba ong·jaoba, jiba ong·bo na·songna success ong·tele man·jaengamo. Acha, direct number. Da·alde angni isapni gitade 30, 31. 3 house-onikode iakosan ra·na nanga. 1 house-onikode ia 1 house-oniko badake ra·na nangana, 11, 13. Iasan ne 1 house-onikoba. Uni gimin ia 2 house-onikoara maidake ra·na nangana. 23 aro 20. Indake ra·na nanga. Iaha ne. Uni gimin da·ode 0 house-oniko an·ching nina. 0 house-onikoara 01, 03. Videode uarangsan. Uni gimin na·simang hit ka·na bako hit ka·na nangana. Na·simangna hit ka·anide ua 31 number tane. Uni gimin na·song an·tangariba joton ka·e nibo, anga success ong·e on·na gita man·jaengamo. Uni gimin da·alni hit ka·anide ua 31 number tenga. Indiba na·song an·tangba choose ka·e nibo, melijaode na·song hit ka·nabe ne. Indiba an·tangni target baksa meliosa hit ka·bo. Uni gimin an·tangni targetkoba choose ka·e nibo aro success dakgipani targetko choose ka·e nibo, uarangming meligipako na·song hit ka·e nina man·gen. Uni gimin jerangan ia angni videoko namnika, like, share ka·na gualpanabe. Uni gimin sakantinan namgipa sal ong·china, ia da·alni videode uarangsan. Te sakantikon mitela.